รถแมคโครประจำบ้านมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็ยายลำเลยว่าอยากปลูกผักว่าซั่น พ่อใหญ่เพชรว่านี่เด้ ป่านี่เด้ว่าซั่น ว่าสิปลูกปานใด ป๊าด หญ้าก็มาฮกแท้ เจ้าสิเสียไหวอยู่ติ เสียไหว แนวใดก็สิเสียให้บักสีดาอยู่แล้ว เป็นหยังสิเสียบ่ไหวว่าซั่น เอ้า คันเจ้าเสียไหวข้อยก็สิปลูกว่าซั่น บาดนี้ลาวก็เสียไปเสียมา เสียยามมื้อแลงจ้า ก็สิ มันเป็นหญ้าฝนเด้อจ้า ก็สิฮกแหน่จักหน่อย แต่กี้นี่เป็นกองขี้งัวเด้อจ้าอยู่นี่ กองขี้งัว ดินก็ดำดีดี เบิ่งหญ้ามันงาม พ่อใหญ่เพชรล่ะลาวว่าแล้วยามใดก็ตามมันว่าซั่น แล้วยามใดจั่งสิปลูกนะพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ ต่างเสียหญ้าให้บักสีดาซั่นเด้ พู้นน่ะกองหญ้าก็หลายหลาย หาหม่องปลูกผักปังม่วงแหมพี่น้อง ยายลำอยากยกขึ้นจักหน่อยให้มันเป็นแปลงซั่นเด้ บาดนี้ถ้าปลูกอยู่ติดดินหลายมันก็เป็นบ่งามเนาะ ก็สิยกขึ้นจักหน่อย แล้วก็สิปรุงดินซะก่อนนะ ยายลำสั่งผักปังม่วง ผักปังเขียวมาแล้ว ก็เลยว่าเว้าพ่อใหญ่เพชร พ่อใหญ่เพชรว่าเดี๋ยวข้อยสิจัดให้ดอก แต่ว่าอย่าฟ้าวว่าซั่น ค่อยเฮ็ดไปว่าซั่น ลาวก็บาดมื้อนี้เมื่อยแล้วเด้อพี่น้อง ก็ก่นหญ้าเนาะจ้า ก่นหญ้า หญ้าก็เคลียร์ ฮากมันก็หลาย เอ้า เมื่อยก็บ่เป็นหยัง ค่อยเฮ็ดไป มื้ออื่นมาก็แล้วของลาวอยู่ตั๊วล่ะพี่น้อง นั่นเด้ นี่ล่ะก็สิเฮ็ดแปลงจั่งซี้ แล้วก็สิเอาฝุ่นขี้งัว เอาแกลบมาใส่นะจ้า สิปรุงดินแล้วก็สิยกขึ้นนี่ล่ะจ้า บางทีอาจสิแม่นใส่กระเบื้อง แต่ว่า คันใส่กระเบื้องก็สิได้เอาดินใส่อีกเนาะ นี่ล่ะแปลงหนึ่ง เลยว่าเฮ็ดหม่องนี้แปลงหนึ่งเด้อ สิเป็นกระเจี๊ยบซั่นดอก สิเป็นกระเจี๊ยบแหน่ กระเจี๊ยบม่วง กระเจี๊ยบนั่นล่ะจ้าพี่น้อง พ่อใหญ่เพชรลาวขุดแปลงผักเนาะ บาดนี้ยายลำก็ถือโอกาสมาใส่ฝุ่น อันนี้ชีวภาพเด้อจ้า ฝุ่นชีวภาพ เฮาสิใส่ได้มันสิบ่เค็มเด้อจ้า ใส่แล้วก็เขียวโดน โดน อันนี้ก็ใส่แต่ปลูกพู้นเด้อจ้านี่ เหลียวเบิ่งแล้วสีมันทรงบ่เขียวปานใดนะ ก็เลยมาเพิ่มเติมจ้า เขียวดีดี บ่ได้ใส่อิหยังหลายซ้ำ ถ้าเฮาได้ใส่ปุ๋ยชีวภาพตัวนี้แล้ว ปุ๋ยซุมนี้เพิ่นก็ว่าสัดส่วนผสมก็หลายอย่างอยู่ แต่ยายลำก็จำบ่ได้ เพิ่นก็มีแต่ว่ามียูคาลิปตัส มีปูนขาว แล้วฆ่าเชื้ออย่างดีว่าซั่น ก็จักว่าแม่นหยังแหน่ดอก ยายลำก็จำบ่ได้จ้า แต่ว่ารู้ว่าแต่ใส่แล้วว่ามันเขียวดี มันงามเลยจ้า สีสิบ่ตกเลย สิสีเขียวอยู่จั่งซี้ล่ะ แต่พัดปลูกจนว่าออกดอกจั่งซี้ล่ะจ้า อันนี้ก็ต้นกระเจี๊ยบ ยายลำก็ใส่รองพื้นก่อน แล้วจั่งเอาเม็ดใส่เนาะ แต่ว่าลำต้นงามงาม มุกใหญ่ส่ำใดพู้นน่ะ ใบเขียวดีดี ใบใหญ่ๆ จั่งซี้ล่ะจ้า เกิดซุเม็ดเด้อจ้า กระเจี๊ยบซุมนี้ก็เลยจั่งแม่นดีคักซะ เม็ดบ่มีเม็ดสิว่าเม็ดลีบเม็ดหยังเลยนี่ ยายลำก็รองพื้น รองพื้นแล้วก็เลยมาใส่หน้าเทิงอีกจ้า แรกๆ ก็ว่าสิปลูกตะข่าเด้จ้านี่ แต่ว่าเอาไปเอามามีเทิงพริกแล้ว พริกยายลำก็ออกดอกแล้วจ้า เขียวดีบ่พี่น้องว่า บาดนี้ก็พริกแล้วก็มีบักเขือ มีกระเจี๊ยบ มีผักปัง เอาไปเอามาเลยมีหลายอย่างอยู่จ้า ทีแรกว่าสิปลูกตะข่านะ ย้านเจ้าของปลูก